Ciao capo, scolta, gheto un'onbrea? Umbrella, just the big ones left. See them over there? Tosi, ghemo ciapà de novo l'aereo, semo ndai in Irlanda a portare a patata veneta in giro pa Dublino, parlando sempre e solamente in veneto. Piove, fa fredo, ghe xe un tempo de merda, ghemo ris-cià de precipitare. Ciao, scoltame, go da recuperare na vaixa piena de patate prima che e germoglia. Dove xe che go da andare? Yes, do you check the screen? Screen from Venice? Sì, so veneto. Yes. Come xe che se va fora da qua? Sorry? Exit back down there, turn to your right at customs. Ciao, sito libero? Yeah, yeah. Grazie. Scoltame, mi go da andare in albergo. Quanti schei me ciavito? Tanti? No Spanish. No, so veneto. Xe simile al spagnolo. A questo punto ho cominciato a parlare in veneto col tassista irlandese. Ma qua ghe xe sempre sto tempo de merda? On and off, it's... Scoltame, mi no go schei, te go portà patate. Potatoes. Sì, sì, patate, patata veneta. So che dovevo dirtelo prima, però anca ti no te me ghe dito che te ghevi el volante a destra, quindi semo pari. Grazie, adeso. La mia mision qua a Dublino, in Irlanda, xe quea de entrare in un pub a Temple Bar, farme ofrire na pinta de bira in cambio de un sacheto de patata veneta. Arivo qua. Ciao, so rivà. What's the name? Tony Sugaman. Go na camera pa tre noti. Lovely, and it's one double room for three nights. A che ora ghe xe a coasion? From 8 a.m. until 12. E a coasion a go de là. Invese qua poso andar a berme na bira, ghe xe a musica fin mexanote, tipo? It's finished at 12, yes. Vabè, bisogna che te daga i schei deso? Do you want to pay now? So it's going to be 327 euros. Ah, very nice. Is it patata veneta? Patata veneta. Oh, very good. Se te me fè 20 euro de sconto te dago un saco de patate. Is it Italian potatoes? Italian, veneto, sì. Very good. Ok, ok. Ok, thank you. So it's 23 euro. In Irlanda ghe xe piova e vento ogni 2 minuti. E infati me xe bastà 2 minuti pa scavesare el me ombreo. Ma vaffanculo. Dove xe che poso comprare sto goldon qua? I don't know. Maybe in one of the shops. Ciao capo. Scolta, gheto un'ombrea? Umbrella, just the big ones left. See them over there. 6. Come 6? Ghe xe scrito 5, vedito? 5 ghe xe scrito, no 6. That's all right, it's okay, come on. Tranquilo, metete i ociai. Ciao. Prima di bere, però, ho deciso di mangiare qualcosa perché ero a stomaco vuoto e mi è venuto in mente che in Irlanda fanno il famoso fish and chips, ovvero el bacalà e patate. Voevo na porsion de bacalà e patate. Fish and chips, yes? Xe afumicà, come xeo? Ah, molto bene. Però fame queo afumicà. Affumicato? Sì, o feto co e patate? Già. Parlito veneto? No. È spagnolo. Queste qua xe patata veneta. Patata veneta. E xe quee con el leon alato, vedito? Ah. Alato xe perché el ga e ali. No xe a lato de a confesion, xe alato perché xe leon, vabè, te ghè capìo. Te ghe laso na confesion, prova a fare el pese, po te me disi come che l'è vegnù. Dove caso magno, in mexo a strada? Ga tacà a piovere, go magnà in camera sensa posate come un desperà. Adeso entro in un pub irlandese e ghe domando se me ofre na pinta de bira in cambio de un sacheto de patata veneta. Ciao, scusame, me daresito na pinta de bira pa un sacheto de patata veneta? No. No, we no Italian, we restaurant. Ah, ok. Scolta, me daresito na pinta de bira pa un sacheto de patata veneta? No te va? Femo un scambio, mi te dago e patate de patata veneta, ti te me dè na bira. Na bira in cambio de patate. Te dago e patate. No. Scoltame, voria tore na bira. Sì, go e patate, patata veneta. Voria pagare co queste. Sì, xe bone, queste qua vien bone co tuto. Sì. Te va ben? Alora, scoltame, se te me fè na Guinness, na Guinness media, na Guinness te laso patate. Grazie, ok. Vai, che finalmente go catà queo che me ga oferto na bira in cambio de na rete de patata veneta. Ok, grazie, grazie. No ghe credo. Già, questo me ga dà na bira pa e patate. Bona anca. Tosi, anca questa xe fata. Viva il Veneto, viva patata veneta e viva il Veneto Imbruttito!